leng thiujiu Tingwang chiubo lamga aliu phuikhangjiu bambo-e. Thainai haisiniu palun charukbo thiujiu aliu phuisune. Haibo Tingwang chiubo lamga phuijiu palun sumbo chiujiu Tingwang gu rili chiubose phuine, chiulujiu thainai haisiniu Tingwang gu rili chiubo lamga kanam khaisune. Karai kadin kami kumjiu Tingwang gu rili kachiu haisiniu dinjiu dintang lurabo makge aliu, pamalan thiu makge. Chiudi aliu kasia chiujiu aliu chamainagu pawan kabambo lungga dintang suibo thainai chiujiu dinkhailu, dinkhailujiu dam mine, suinai pasainiu katam tambo di phuilan naleng di kamjiu bam kamne. Chiujiu Tingwang gu rili pasumbo chiujiu phui-e. Tingwang se dechiubo lo chiubo aliu kengkhajiu phuikhang mide, din kaloi lan kam lakde. Chiudi aliu phui kamakbo palam madai phuine, chiujiu pui pamniuboga dundaojiu loikhai raleng kamne. Chiujiu thainaga pasumbo gu thiujiu karaiboga Tingwang ra chalungsabo-e. God is love chiujiu din dinne. Tingwang ra chalungsabo-e. Chalungsabo haise naleng delo chiubose naliu khuga maniu khai ni-e. Nangdi paron paronna kengkak khai madailo. Chalungsabo kachiu haise delo. Kasia maleng ra chalungsabo kachiubo haise alungchun ga-e, alungchunne chiu-e, chalungchunne chiu-e. Kasia maleng ra alun kawibo, aju alun kawibo, pakhao kawibo haise chalungsabo paleng lukhai-e. Chalungsabo chiubo haise yo palam katam tamboga dinjiu bamme. Karaibo Corinth mai 13 gu ladbamdi aliu ngaojiu bamme. Haiga chalungsabo chiubo haise paramba thiujiu aliu dinsilu lakge. Haibo lamga raobora makumjiu makum mamang khai mi-e. Dekamjiulo chiusai chalungsabo kachiubose akhugasu pad makbo de, wa raopad khai raleng, dinpad khai raleng ha-e. Chiudi chalungsabo, Tingwang gu chalungsabo kachiuboga dingulo chiubo aliu kasiara phui raleng kamkhe. Chalungsabo chiubo haise changam thiujiu tienpad rasang chamun niura dinjiu dintang si lakge. Khatdi chalungsabo kachiubo ladkeng haise changam thiujiu tienpad maksai paramba se lung tathui mak, tien tathui makbo-e. Tingwang gu chalungsabo haise delo sai maileng, paringting, tingtheng leng, paringting naikhat ronna pikhaibo makjiu tingtheng leng pikhaibo si-e chiujiu mainiu dinne. Maitu thoikhaira, aliutu thoikhaira paringting pikhai-e. Masanbo charao, karaibo John 4 gu 8 ga chiu raokhai-e. Maitu lungsa makmai hina Tingwang tu si makge. Palamra Tingwang ra, Tingwang haira lungsabo-e chiu-e. Hainiu dinbora Tingwang tu simakjiu chalungsabo chiubo haise silu lakge. Tingwang tu simakjiura Tingwang akhuga bamkhai makge sai chalungsabo kachiubo haise habo-e. Khatdi akhugasu chalungsabo gu paramba, chalungsabo gu pawan kachiubose silu lakge. Palamra chalungsabo haise Tingwang khugasu wangbo-e. Tingwang haise chalungsabo-e. Tingwang gu chalungsabo haisera ting kadi dam makgasu bam mibo-e chiu-e. Apiu yo, nangniu paliutu akhuga pikhai bi-e. Sichiujiu nangniu atu pikhai bibo kendise paliuniu ngaolu raleng, Iniu bamboga paliutu pibam aruang khaira Iniu masenbo-e. Palamra kadihpiri haitu dam makgasu nangniu atu kumjiu bambo-e chiu-e. John 17 gu 24 ga khai Jesu Khrista gu rathoi-e, Tingwang khuga pandi kengbo rathoi. Chalungsabo haise delo chiu maniu leng khe, paron paronna maniu leng khe, ta paron paronna haise kengkak leng madai khe. Tingwang gu chalungsabo siraleng, pagu chalungsabo gu ridi sisai, pagu chalungsabo sidi sipadsune. Khatdi aliudi khatniu khattu chalungsaboga nkiu khangsune, khatniu khattu chalungsa silusune. Haise chamaina gu chalungsa chiubo makge, Tingwang gu chalungsa gasu wangbo chiubo tu dinbambo-e. John haitu chalungsabogu ladlang tadpiu chiujiu ku-e. Paniu John 13 gu 23 ga Jesu niu lungsabo khummai chiujiu patu paronna raokhaibo bamme. Sigasu karaibo John 4 gu 11 ga khatniu khattu chalungsalo chiujiu di raokhaijiu bamme. Khatdi John kalu phui kamibo ladbam 13 gu 35 ga, naliu khatniu khattu lungsasai amai-e chiujiu simirabo-e chiujiu di raokhai-e. Haise John niu raokhaibo maliang-e. Chiujiu chalungsabo hainiu aliu Christian maigu madan thiura-e chiubose haiga ngao-e. Aliu Christian mai-e, Jesu Khrista tu kamalum mai-e chiusai aliu khuga se chalungsabo si bamrabo-e chiubo-e. Changriat kasanboga chalungsabo chiubo ladkeng haise agape chiubo ladkeng si-e chiu-e. Haise kadihpiri gu chalungsabo si makge. Papui papiu pachi singna chalungsabo si makge. Haiga, haibo chalungsabo gu ramba haisira katpadbo, kuak khaisibo, agu mikremaitu chalungsa khaibo chiubo gu ramba si-e, sibo chalungsa si-e. Chiujiu, haibo gu chalungsa haisira, chiusai Tingwang gu chalungsabo haisira changam thiujiu kampadbo-e. Changam thiujiu tienpad rabo-e. Sibo tatienpadbo se hasai, Tingwang gu chalungsabo se habo-e. Sigasu Tingwang gu chalungsabo sira katpadbo-e, aringting pikhaibo-e. Haise Tingwang niu panahpiu Jesu Khrista tu pikhaibo si aliu side, khatdi panahpiu Jesu Khrista niu singchaiga paringting pikhaibo lunlungse ngao-e. Sigasu Tingwang gu chalungsabo sira ginsibo, gengkhengsibo si-e. Sigasu Tingwang gu chalungsabo haisira paleng ronna makge. Paleng ronna maningbo sai, aliu tuhoise Tingwang mai, maksai Christian mai kathiubo ringting se lunglu lakge. Chiudi pa paleng ronna maning makjiu, aliuleng, nuanmai leng, chamaina leng maning khaibo peng gasuniu, aliu pagu juringse lutao lujiu tuhoi panamai thiujiu bambo-e. Khatdi tuhoi patu kahum aki hangga aliu patu kahum raleng wangjiu bambo-e. Sigasu Tingwang gu chalungsabo kachiu haisira, nagu agu kawibo si makge. Chiudi Tingwang gu chalungsabo kachiu haisira, pagu kawibo peng gasuniu aliu gu kasabo situ aliu gu kawibo pithiu khaibo-e. Romai mangiu gu tachatga, aliu nuanmai thiubam gasu Jesu Khrista aliuleng jeng gasuniu saikhai mi-e kachiubo se ngao-e. Haise aliu masanbo mai thiubo don jeng gasuniu, aliu kadinpiubo don jeng gasuniu aliuleng saikhaibo-e, saikhai-e chiu makge. Chiudi aliu nuanmai thiubam gasuniu Jesu Khrista aliuleng saikhai mibo-e chiubo-e. Tingwang gu chalungsabora ladjan thiukhai-e. Haibo lamga chiudi di dikhang lanne. Haiga ladjan thiukhai-e chiubo sira, aliutu kasan khai-e, rukhai-e, kam maji khai-e chiubo ladbam khai-e. Tingwang gu chalungsabora lungchun ga bamme. Kaluse, paphi wang adi ma chalungsabo lungchun lad ronna makge. Chiudi ha, atingkam ga ronna makge, tingkam gadi bamme, chiudi sise alungchun gadi bamme. Khatniu khattu kungbo ladkeng dinbo, alungchun ga khatniu khatleng manang akhi khaijiu kabambo sisi di-e, chiubo di aliu maningtao khe. Sigasu Tingwang gu chalungsabora ningtingbo-e chiu-e. Aliu namaidung khangniu love is blind chiujiu dinjiu bamme. Chiudi Tingwang gu chalungsabora sisi makge. I chalungsa misai, sinapuitu chalungsa misai, marai misai suide. Apui apiu ladlu makge, o agu church ladlu makge, sichiubo si makge. Si, aliu Tingwang gu chalungsabo kachiu haisira, wahina tu phuijiu, wibo sabo sijiu, pasuk pari sijiu chalungsabo-e. Siniu Tingwang gu chalungsabora pami tien makge. Chiudi ningting-e, wasibo-e, khat khat bidi kawi leng maningbo-e. Siniu Tingwang gu chalungsabo silujiu aliu pingmi tukhe. Palamra aliu leng withubo se paniu marang khaijiu bambo-e. Aliutu sajai pijiu katikhai bam lubo-e, chariu magenthiu wang bam lubo-e, aotu maksai kadam dam wang bam lubo-e, si hinaga Tingwang gu chalungsabo se bamme kachiubo se aliu maningtao khe. Sibo Tingwang gu chalungsabo kachiubo se aliu khuga hasai aliudi chalungsabo se bam lakge. Tingwang gu chalungsabo se lutao maksai, Tingwang nai kaga, Tingwang nanai kaga, Tingwang anai kaga, Tingwang tu aliu malumbo ringting lungjiu kabam ga side pawan pasi lu lakge. Siniu aliu Tingwang gu chalungsabo se delo chiubo se sikhe, sisidi phiukhe. Chalungsabo ra sise masibo ringting se lungra leng aliu kamkhe. Paniaboga Tingwang ra masanbo-e. Tingwang gu masanbo hai de chiulo. Masanbo kachiubo haise de chiubo tulo. Tuhoi, kasiamaidung kangniu alang taliu sara makga tadui hiubo kamjiu bamme. Aitiu sap sara makga aben sabon khalujiu ting masan siak chiu kam ma tadi wang tadui sumlak chiu sidi ajai thiujiu kamjiu bamme. Sigase masan ma taniabo simakde chiu balting ga khat wang pungkhai lu, khat wang sumkhai lan, sumkhai lan chiu sise masan ma taniabo. Alung chiu kara aben tik bamde chiu lukhai-e. Chiudi sigase masan ma taniabo ma. Chiu masanbo kachiu haise, Tingwang gu masanbo kachiu haise de chiulo. Tingwang gu riliga masanbo haise tamsinjiu palangga dinkhaibo, masan lunglen khaibo hai, adin dinkhaibo-e, lunglen khaibo-e. Pamalan, pagu masanbo kachiubo haise pamalan simakjiu tathuibo-e. Tathuibo masanbo si-e. Tingwang gu masanbo hainiu pagu rili hinatu ju aruang khaibo-e. Khatdi pagu masan kamasanbo haisiniu tamsin pad khaijiu bambo-e. Pagu masanbo lamga aliu sisai patu kahumbo gadi aliu matip sanlu sune. Isaiah 6 gu 3 gu lad lamga masanbo, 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 rao katun khaijiu bambo gu paramba haise, haise para thiu-e. Naliu maning mala mi dao lakge chiubo. Levi kicheng ga kamasanbo lamga kengkajiu rao khaijiu bamme. Tingwang ra masanbo-e chiubo gu lam ramba khai-e. Eden kareng ga Adam nai Eve tu hapad mibo se, panai nuan kenjiu tania mibo gasu-e. Haiga nidimra aliu maningtao lam suibo siniu, wibo, chaning taniabo, kataniabo, karali, sisitu makge, chiudi haiga lungchun gu situ di dinjiu bamme. Chiujiu Adam nai Eve Eden ga nuan kenjiu, nuan kenkhai mibo panai, Tingwang kamasanbo Tingwang gu lunlung se panai khugasu kai pad mibo gasuniu panai tini si kareng ning gasu hapad khai-e. Sigasu rathak thiubo jai, chakuang chapian khiubo, chapian maksai apum khiubo, chapian tikbo, Israel maidung khangtu kengkajiu katikhaijiu bamme. Haise chamre kaguang maga, paphi bangga, para chiujiu Levi kicheng ga phuisai kengkajiu chiujiu rao khaijiu bamme. Naliu kama tadbo katang, mazung tangmubo katang, nkeng ga khaidiajiu sui makge chiubo cham ma. Sisi rong phumlan rabo-e chiubo cham ma. Si hina se chiujiu kamkhaijiu bamme. Haisi delo chiubo sira, Tingwang haise masanbo Rawang-e chiubo se madan-e, khatdi sise, sisitu chakhuang thiukhaijiu bambo gu lunlung se Israel maidung khangtu Bible ga chamre kaguang makeng gajiu chiujiu katikhaijiu bamme. Tadpadbo 3 gu 5 ga, Tingwang niu Mose tu adao karaiga, maksai Mose niu Tingwang tu adao karaiga, naphi tad luapad milo, nagu slipper si luapad milo, delosai nang chap bambo, bam chap bambo, bam se masanbo-e, sigase Tingwang bamme chiu-e. Aliu sibo gu lunlung hinara tuhoi Tingwang lungsiat dega lungjiu aliu ali tang makge. Chiudi church kasia niura tuhoidi chiujiu alijiu bamme. Charaki lung madan gu chara mankeng ga paliu phi top hina se chiujiu lua khadia lujiu paliu phi ruang lu. Krimbo, public church di chiujiu bam, krimjiu bamme. Chiujiu, haise, agu mipum gadi-e, alungchun ahiuna gadi-e, agu makum gadi-e, chiujiu haise palan khat ga ronna makge. Palen lam, mainiu kangaobo ga ronna, kamasan majai kam bamlujiu, alung tania sai, sise masanbo makge, Tingwang gu masanbo makge. Sironna makjiu, alung masan-e, alung masan misai suide, palen lamra, kam kani kam bam milo, diu kang toi tadrong bam midi, tadui hiu mak bam midi, sisira maji mak lan mibo-e. Chiujiu haise, masanbo, Tingwang gu masanbo, kadiu haise, palan nia chiujiu tadbo-e. Siniu, aliu tadui hiu radi make mak ra ye. Aphai ni katha radi make mak ra ye. Haise, aliu chamai naleng makge, Tingwang tu chakhuang thiukhai kajibo, lunlung-e, Tingwang tu chakhuang thiukhaijiu kabambo-e. Khatdi Tingwang gu masanse, aliu lungning pajiu bambo-e. Alung, agu makum, khatdi apum masanbo kadiu haise Bible gu katikhai-e. Masan makjiura Rapiu tu ngao si lakge chiujiu Hebrew mai 12 gu 14 ga raokhai-e. Kenlan lakde sise naliu, saokumai notebook thiu mamsai raokhai lulo. Siniu YouTube ga upload thiukhaide sigadi naliu phuilan lulo. Sigasu nuan phijengra kasaibo-e chiujiu Romai sarao gu makai 3 gadi raokhai-e. Mai khat gadi nuan tien makmai hamiboga, nuan, chamai na hina haise, nuan mai thiukam mibo-e. Chiujiu nuan phijeng haise kasaibo mibo-e. Chiuboga, aliu ronna aliutu rankhai raleng hamibo-e. Aliu haise, katania mai thiu mijiu Tingwang khuga wang raleng aliu pui hamibo-e, pabam hamibo-e. Chiubam ga, chiubamdi Tingwang niu mai khatna tienkhaijiu hami bamga, Tingwang niu kamasanbo tiense paniu dinjiu tienkhai bi-e. Adam nai Eve niu nuan tien miboga, panuan ga khaoring dikhaijiu, panai phaini leng, panai pon leng taliu khai bi-e. Khatdi karaibo chamriat kagangbo chiumaksai Israel matingga khaorui khaona kakhaijiu rathak thiujiu kamasanbo tien haise tienni. Apui-apiu maidung khang Christian thiu makhangga tadi haibo tien haise tienni chiubo lukhai-e. Kanam maga, khatdi paluan khatga mai hina leng chiujiu, panahpiu Jesu Khrista tu lamkiujiu singchaiga pazai pi gasu aliu mai hinatu kamasanbo tien haise kamkhai mi. Sigasu, pamao ha kahabo Khrista saikhaibo siniu, aliu gu mao, aliu kamao mai hinatudi kam maji khai mi. Aliutu kam masan khai mi, khatdi kam maji khai mi. Aliu kamao mai leng jeng gasuniu, aliu kamao mai malin thiujiu, Jesu Khrista saikhaibo gasuniu, aliutu kam majibo mai thiu khai mi-e, Khrista tu pi kamaobo mai thiu khai mi-e. Tingwang niu aliutu ngao machang, Jesu gu kam majibose ngao mibo-e, khatdi Jesu Khrista gu kam masanbose ngao mibo-e. Sichiujiu, masan bajirao rao khai-e. Tuhoira malumbo gasu, aliutu kam maji khai mibo duaniu, aliu Rapiu Jesu Khrista jeng gasu, aliu Tingwang khuga agi-manaibo bamme. Romai 5 gu 1 ga. Therefore, being justified by faith, we have peace with God, chiubo si ladkeng si-e. Chiujiu Bible ken maga phui kada khailo chiubo sidi maningtao lane. Romai 5 gu 1 gu lad bam haise. Khrista jai peniu Tingwang nai aliu kawi thainai ra thiu lad mide. Chiujiu, Jesu Khrista tu lukhai maksai, aliu khuga Tingwang nai kawi thiukhaibose habo-e, Tingwang namai aliu thiu makbo-e, aliu khuga juringbo habo-e. Thainai ra, aliu panahmai, pamai thiu lad mide. Haisi, haisi makjiura, aliu leng npui kaki habo-e kathiubose, palu din kabibo, Hebrew mai 12 gu 14 gu lad bamse chiujiu maningtao lange. Masanbo ringting hainiu, kam malumbo mai-e chiubo di lunglin khaibo-e. Aliu Christian mai-e chiulujiu, malu, kam masanbo ringting lung maksai sise, aliu Christian ringting makge. Tingwang ra masanbo-e. Khrista zainiu hiu masan maksai, Khrista zainiu hiu masan makmai thiusai, Tingwang mai thiu silakbo-e. Christian mai di, Christian mai kachiubo haise, kamasanbo mai, sichiubo ramba lutang pamibo mai chiubo-e chiu-e. Chamriat kasanbo gu chamlen ga, Paul niu Paul gu chamlen dung ga chiujiu kengkhajiu ngao-e. Masanmaidung chiujiu Christian maidung, kamalu maidung kamtu ku-e. Naliu kamasan maidung kam, Philippi mai naliu kamasan maidung kam, Ephesa mai naliu kamasan maidung kam chiujiu. Siniu malum mainiu masanbo ringting hai, pawan machang, masen ra-e, khatdi lunglian ra-e. Masan lulo, palamra ira masanbo-e chiujiu, karaibo Peter 1 gu 15, 16 ga rao chali khalenjiu bamme. Masanbo ringting haise Tingwang ladkeng kenbo gasu wangbo-e. Khatdi masanbo ringting kachiu haise mawi khangrabo-e. Nakhatniu masan duak chiujiu hape chiubo makge. Sisira, sisidi bamme chiudi haisidi mawi khangbo-e kachiudi aliu maningtao khe. John 17 gu 17 ga raokhai-e. Paliutu nangniu majibo siniu kam masan khailo. Palamra nagu ladkeng sira majibo-e chiu-e. Niabo Timothy 3 gu 16 gu ladbamdi aliu sijiu bamme kenlan khe. Masanbo ariak dinase Tingwang niu pikhaibo-e. Khatdi pageng bambo-e. Haise katikhaira, kamao patu lukhaira, maji makbo situ kam majikhaira, khatdi majijiu lunglura katikhaira leng-e chiu-e. Aliu masanjiu lungne sai, nai kamachang, pawan kamachang, Tingwang ladkeng ga mangiu khaijiu, pagu rili, pagu katikhai situ piujiu majaijiu lungbo si-e. Sigasu pawan machang pakhuga kakheng chiujiu mangiu khaijiu lungbo, nai machang, pawan machang aliu gu lunlung chiujiu nchang majijiu lungbo, nuan tu marengbo, kadihkadi paliu gu lunlung niu aitu pi ngamkhai makjiu lungbo gasudi masanbo ringting haise wangbo-e. Chiusai haisi delo chiusai Khrista tu lukhai lujiu, aliu Khrista nai nai kamachang tan chamjiu lungbambo ringting tiu-e. Sigasu pasumbo chiujiu Tingwang palung pom sibo-e. Tingwang chalungsabo-e. Tingwang masanbo-e. Tingwang palung pom sibo-e. Thainai gu Tingwang gu rili puijiu kabam haise, wang maniu raleng kengjiu kabambo, ladbam maliangbo-e. Ai suini makbo di, suini makge chiudi, chiu suibo ladbam maliang dibo-e. Chiudi di kanamboga di, Tingwang haise wahina ga mawang pao-e chiubo di aliu puilan sune. Tuhoi pasumbo chiujiu Tingwang palung pom sibo-e chiu-e. Tingwang ra agi-manaibo-e. Tingwang ra chalungsa sibo-e. Tingwang tien thiusai agi-manai rabo-e. Tingwang tien thiusai chalungsa sirabo-e. Tingwang ra kuakhai sibo-e. Tingwang ra lungsiat niu paolan thiu makbo-e. Kawibo tu maliang phuimiboga, ai pagu chalungsabo situ, pagu rili situ, pagu lunlung situ, Tingwang kathiubo gu pawan se sitang kam makbo, makum tang kam makbo di thiu-e. Sigasu pagu chalungsa khaibo situ di maning mala dibo di thiu-e. Chiujiu Tingwang haise palung pom sibo-e kathiubo di aliu maningtao-e. Tingwang ra masanbo-e chiujiu aliu phui mine. Tingwang ra masanbo Rawang thiubo don jengna sinia nuan situ akat silakge. Tingwang ra manma sibo Rawang-e chiujiu aliu nakhatniu phui mi-e. Patu kahum makmaitu para manma-e. Patu kahum makmaitu para akat silakge. Wameng tu kahumsai, tasian chalan tu kahumsai, theng kadihmai tu kahumsai, Tingwang sise suini makge. Tingwang palung pom-e chiubo-e. Chakhuang thiu makne chiubo makge. Chiudi nang chakhuang thiubo sinia narawang thiu misai chiubo tu-e. Palung pom lamga aliu nkingni makge. Pangpang di dinbam makge. Chiudi masanbo charao ga, Tingwang lungpom lamga, Tingwang gu lam ladjan lamga, kasan maga di, kaguangbo chamri ga tadi kengjiu rao khaijiu bamme. Karaiga, chamre kawangga Tingwang lungpom kiukhaibo kachiu haise panuangga wa kala lui chiu kamchiubo mama. Adam nai Eve chabang cham sumgu Christian ladbamga panaitu nuan tien miboga panaitu chiujiu ha taliang pad magam chiubo si aliu ngaode. Sigasu, sibo chabang cham charuk chaniaga, taduinia Noah kengga kadihpiritu nai mi makma. Dechiu mijiulo, kadihmaina nuan tien mibo gasuniu Babel ga tingraboga dechiulo, Tingwang palungpom kiukhaijiu chamai tupi, chakhuan dam damjiu pi lung mara khai mibo makma. Sodom nai Gomorrah, sibo chabang cham padung kariu sikiu, pamalan thiu makge, Tingwang gu lungpom kiukhaiboga. Haise chamre kawang maronna makge. Kasan maga di-e. Tingkam mangiu gu paren khat ganiu kariu gase Ananias nai Sapphira. Tingwang khuga, iniu haise daolungbo rangkang de chiujiu, thangnambo, phung haise thangna de. Tingwang niu anai kaphung julubo rangkang thangna de chiujiu panai gu sise niu phungwang maga dechiulo. Palu panuang ganiu wa kala di, Jesus kamsan mibo makma. Sigasu, karaibo Corinth mai kariu khat gu samriuga, Rapiu gu maluan tu chakhuang thiukhai makbo gasu mara thiuniubo pami-e chiubo sidi ngao-e. Sigasu karaibo Corinth mai mangiu gu khat ganiu kariu mangiuga Tingwang tu simakmaitu ladjan thiubo gasi lamga sidi raokhaijiu bamme. Mose singna khatdi tanpui Aaron nai Miriam niu Mose tu panai lungpom maga, naronna jengma Tingwang niu paokhaibo, atudi paokhaibo makma chiuboga panai khuga de pad milo, panaitu kam phim si wangkhai mibo makma. Sironna makge, Korah kiriang maidung kang, Mose tu complain kambo jiu, chiubo gasu dechiu me, sibo paliu chamai dejiu tu kamsan mibo makma. Chiubo-e, Tingwang gu lungpom kachiubo racham haise pamalan thiu makge. Sironna makjiu sune, chamre kasan gadi phuikhangsai madu khaibo chiubo sai sune wanglan rabo Tingwang gu lungpom, tingtheng gu lungpom sidi chiujiu raokhaijiu bamme. Tingwang lungpom kiukhaibo haise dechiubo jaiga ngaolo kachiubo aliu dundonjiu phui mide yo, tuhoi chiujiu kasia padon thiujiu pasum, palam sum thiujiu phuikhe. Nuan jaiga kuangjiu bambo chiu-e. Nuan Tingwang gu lungpom kiukhaibo haise Romai 1 gu 18 gu ladbam mase ngao-e. Chiujiu, haiga raokhaibo gu param mahaidi delo sai Tingwang niu, Iniu kadinbo piu lakge chiusai wide. Chariujiu, chariu bamsulo. Nang chariujiu bam tadi naleng de. Nangniu lung kanibo lunlungga lungsulo chiukhai mibose ngao-e. Na, katikhaibo se simak miboga, sijiu sijiu lungli wang makboga, sijiu si kingkhai lujiu kadin piu makboga, Tingwang niu khutkhai kamibo, nakhen thiusulo chiukhai kamibo se, Romai padung 1 gu ladbam mase ngao-e sibo, thangnase naliu kenkhailo, tuhoira aliu kentang lak ne. Dinlujiu dinlanbo, sijiu sijiu, nuan jaiga chiujiu kuangjiu, lungjiu bam raleng suikhai kamibo side, Tingwang gu lungpom kiukhai mibo-e chiubo se ngao-e. Sigasu paniaboga, aliu nuan jengniu kam majikhai bibo di bamme. Tingwang niu chiu bam misulo chiubo di bamme. Sigasu paniaboga, aliu nuan jengniu aliutu kam majikhai bibo kachiubo di bamme. Aliu thiuniu khaibo, chariu magenthiubo maksai katam tamboga sudi Tingwang aliutu kam majikhai-e chiubo di ngao-e. Tathoilui, kaikhai 19bo, verse nia khatga chiu raokhai-e, Aleng sajai pibose alengra wi-e. Palamra sisiniu nagu chamtanse atu pisikhai lu-e. Nang mara thiuniu kiu nai, alengra wi-e chiubo, nang lu taobo bamma. Kathoilui karaopiu David niu, akhuga nangniu aleng sajai pikhaibose, I thiuniu, akhuga thiuniubo wangmase aleng kagengbo-e chiu-e. Aliu khuga state government, maksai central government piwang khaijiu kabam haiside, Tingwang niu pikhaibo-e kachiubose, Romai 13 gu 1 ganiu madai gu lad bam ga singao-e. Naliu khuga pikhai mawang paodung tu chakhuang thiulo chiu-e. Chiujiu aliu gu government, state government, central government, wibidi sabidi Tingwang niu pikhai bibo-e chiubo se aliu lukhai ra-e. Sa-e chiusai, aliu Christian maidung khang tu government niu re-e chiusai, dejeng niulo. Aliu Christian maidung khang patu, malung ga matipta mibo, aliu lung kalam tham thamjiu lung mibo, wajeng sita mibo gasu, pakhuga malan wanglan raleng, kakheng thiu raleng, pawan pikhaibo-e chiubo di maningtao-e. Pabam khatdi paphumdung di lakde, chiudi pad kamibo racham, government kali wangde, government kali wangboga Christian maidung khang tu rebo kachiubo se sude, government niu, Prime Minister niu, Chief Minister niu, khat khat niu rebo makge, chiudi chamaina dung khang siniu Christian maidung khang tu mathadbo se sude. Charaky ru sude, charaky khat ronna makjiu, sumdai niu chiujiu, chahiu khat nung maniu ru katuan khang de. Chiuboga degu Christian maidung khang se, karaiga denomination katam katam maidung khang se, wang aruang lulak bamniubo-e. Paphum thiu raleng, khat thiukhai, khat khat ram sukhai, khatniu suimak, khatniu sukhai, khat suimak chiujiu wakam kamade aruang lulak bamniubo-e. Chiudi government kali wangga chiubo khang, Christian maidung khang tu mathadbo charaky rubo kachiubo se katuan khang matingga, tuhoira Christian mai paphum tam tam maidung khang, church tam tam maidung khang, denomination tam tam maidung khang se thainai ra aliu Christian mai aruang maksai tao lakde kachiubo se padmi-e. Chiujiu sibo lingsu khatlujiu tuhoi katang, aliu Christian maidung khang tu mathadjiu kabam maidung khang tu, tuhoi katang paliuniu manang khai hikhaijiu bamme. Lawyer group lingpad khaijiu bamme, chiujiu tuhoi katang tu tin thiukhaijiu bamme. Haise sibo tingga Christian maidung khang tu mathad khaibo haisai, sichiubo chun khat thiubo, paphum khat thiubo se bam lakge, jiu aruang khaibo si bam lakge. Sichiujiu aliutu kam chariu khaibo gasudi, Tingwang aliutu kam maji khai-e. Tingwang lungpom piu khaibo gasu, aliu Tingwang lungpom piu khaibo se aliutu kam maji khai raleng-e chiubo di aliu maningtao khe. Sigasu pasum maga khatdi kanambo chiujiu, tingtheng gu lungpom haisidi ngao-e. John 3 gu 36 ga raokhai-e, mai khatniu nahpiu tu malum lusai tingtheng karingbo daolune. Mai khatniu Nahpiu tu chiusai Jesu tu malum maksai tingtheng karingbo dao lakge, chiudi Tingwang gu sajai hangga bamme chiubo-e. Haise tingtheng gu sajai chiu dinbo-e. Jesu tu lukhai maksai tuhoidi Tingwang gu lungpom hangga bam mibo-e. Chiudi haise nai khat ra tingtheng thiu mirabo-e. Madukhaibo 20 gu 15 ga raokhai-e, sichiujiu mai khat kumbo situ karingbo ariak khuga pazan raokhai makniu sai, patu se chami jaiga thonkhai mirabo-e. Haibo chami jai haise tingtheng chariu karabo chami jai si-e. Hebrew mai 10 gu 26 ganiu 31 gu lad bamme, chiudi thainai kengkam makjiu kasia, palamra Iniu chakhup ruine, chiubora Tingwang niu, khatdi padam, khat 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 ne padam pikarabo se Tingwang niu pirabo-e, khatdi Rapiu niu pamaidungtu ladjan thiurabo-e, chiujiu dinbo aliuniu si bamme. Ringjiu bambo Tingwang ben ga kaokhaibo hai mai kapingbo-e, chiubo se Hebrew mai 10 gu lad bam ga raokhaijiu bamme. Tingwang lungpom bambo jengniu aliu Khrista ga masanbo ringting lunglu khe. Nuan gu lunlung hina phut mikhe, aliu lunlung kalijiu lunglu khe. Haise Khrista makjiura Tingwang gu lungpom gasu aliu mari lu lakge. Tingwang gu lungpom mari luleng npui kaki bamme chiusai Jesu Khrista pageng habo-e. Chiudi npui kaki kahabo du jeng gasuniu Jesu Khrista haisitu lamwang khai bibo-e. Kanam maga Tingwang ra wahina gu mawang pao-e chiu-e. Siniu wahina pachun saisuijiu mawang-e, wahina pagu tathuibo ningting khatdi tasi saisuijiu kamkhai-e. Paniam tasem khai-e, damkhai-e, khatdi mawang khaijiu bamme. Ephesa mai 1 gu 11 gu lad bamga, wahina pagu ningting gu machun saisuijiu marang masuang khai mibo jengniu pakhugasu aliu kalek lulu de. Romai 8 gu 28 gu lad bamga, wahina haise patu lungsa maileng wikam lura marang khai-e chiujiu dirao hai-e. Sigasu Tathoi Lui 139 gu 16 ga, atu mana makhaga nangniu atu ngaobam di-e, aleng pikhaibo tingmik wadi su makha gasu nagu ariak khuangga chamtan raokhai mibo-e. Tingwang niu mawangbo kachiubo haise, da paphi bam gasu, natu da makha gasu natu si mibo-e, da paphi bam gasu pa bam mibo-e. Khatdi paniu wanglan rabo hinaga tadi mawangjiu bam rabo-e. Haise aliu Rawang-e. Aliu Rawang haisira palun khat chamai lung thiu wangkhaibo sironna makge. Tasing tatu apao-peh tu kahum masi makge. Apao-peh maidung kangniu kahum masi makge. Naimik tu kahum masi makge. Wang gandam tu, pao Tingwang gu bensiam tu kahum masi makge. Chiudi aliu Rawang haisira pawan kamachang, pabam kamachang, wahinatu mawangjiu kabambo Rawang-e. Tingwang niu mawang kamakbo nde bamlo. Tingwang niu saotu si kamakbo bamlo. Tingwang niu chawang, saokumbo chawang tu mawang kamakbo bamlo. Kalu din kami kumjiu chawang government hinase Tingwang niu pikhai bibo-e. Wahinatu, wadi habo gasu paniu damkhai mibo, damkhai mibo-e chiubo makma. Karingting, khaorui khaona, singbang singnui, tingnai tingrui, jiu chagan tingpi tingrun, tinghai tingriu, wahina, wahina chiubo-e. Kasiatu chiubo makge. Singbang singnui tu ronna-e chiubo makge. Chamai tu ronna-e chiubo makge. Wahinatu chiubo-e. Chiusai aliu dechiu ralo. Aliu ringting, wibo, sabo pakhuga pingut khai-e. Paniu suikhai makbo ga nangniu nde kam kali lura bamlo. Paniu suikhai makge sai nangniu degu kawi ngam kam luralo. Agu aliu gu kawibo haisira kachababo, chaba kumbo-e chiu makma. Aliu gu kawibo kachiubo haise Tingwang gu kawibo gasu wangbo-e. Tingwang gu, Tingwang niu wahinatu mawangjiu kabambo lamga, nakhatnai pajat kawibo phuilujiu phuilan naleng kamkhe. Delosai haise palamdibo-e, dindi dintang silakge. Chiu nakhatnai pajat kawibo phuilujiu aliu dinlan khe, i mai khangkhat tudi alang kharan ri agunjiu bamme. Chiujiu Tingwang haise pabam hinaga, wahinaga mawangjiu bambo-e. Naringting di paniu mawangjiu bambo-e. Naringting haise, aringting haise, akhen rang thiubo-e chiu ma, apui apiu niu maningga tadbo-e chiu ma. Tingwang niu tu damkhaibo makma. Apui wan lungga Tingwang niu langwang khaibo makma. Tingwang niu tuhoi katang makoi marui khaijiu bam makma. Tingwang sise aliu lukhai maksai, Tingwang sise aliu, aliu ringting Tingwang si makge chiusai, Tingwang se sikam makhabo Rawang thiu pithiu khaijiu bambo-e. Wahina Tingwang niu bam, wahina Tingwang niu mawang bambo-e chiubo aliu lukhai lukhe. Sise mangai mitukhe. Wade accident kamaobo chiubo hai-e chiubo sidi aliu maningtao khe. Joseph pi racham maningtao khe. Joseph niu kanamga de chiulo, naliu pasina maidung kangtu, naliura kasa rambo-e, naliu kasa ramjiu atu kabang leng jon khai bibo-e. Naliu kamshat atu kasa ramjiu atu kamshat ra maningbo-e. Chiudi si hinase Tingwang niu kawibo leng marang khai bibo-e chiujiu kaknamga pasonai, kadih thiuwang manai, pachi maidung khangtu dinlan mibo-e. Tingwang aliu rathoi chiukhaira, kadih ken kakhaira khunjiu bam-e. Para, delosai para wahina gu mawang pao-e. Aliu maopadbo maksai chariubo wan wangnang de, Tingwang bamme chiubo aliu maningtao khe. Tingwang palung pom sibo Rawang-e. Chiudi pagu lungsiat de pamalan thiu makge chiubodi aliu kanamga maningtao khe. Dana di dinkhai kamibo, Tingwang ra chalungsa sibo Rawang-e chiubo haise, aliu leng pikhai kabuibo sajai, pikhai makbo sironna makjiu, aliu daowi tamibo lungsiat, chalungsa khaibose pikhai lan mibo-e. Aliutu panahmai thiu raleng bui tamibo-e, chiudi Jesu Khrista paniu pagu lungsiatga aliutu panahmai pithiu khalan mibo-e. Chiujiu siga mercy chiubo nai grace chiubo guse, aliu sibo gu lungsiat, sibo gu chalungsase Tingwang bambo-e. Aliu nuansuangdi Tingwang gu lungsabo siniu didiangjiu bambo-e. Tuhoira Khrista tu lukhailubo, aliutu pamai thiukhai lan mide, panahmai thiujiu lukhai lan mide. Sibo lunlungse aliu lunglian paraleng kamkhe. Tingwang gu rili lamga silujiu, masai kingkhai lujiu, aliu lengdi kagengbo bamlo. Ramai, Liangmai Baptist Church Imphal gu ladpui thiujiu, Maturity in Christ kathiubo lad bam haise khaijiu bamme. Patu sisanjiu, malumbo ringtingga, mawi khangsanjiu, kasiu kachapbo Christian thiulu raleng haise, aliu Tingwang gu lamga phuijiu kabam haise, nahmai kabuidui tupjiu kabamse lunlungse lungta khe. Chami kam, kabaksa, chami ragijiu kabambo lunlungse, katan katanse gisu dakhe chiubo-e. Nang takum dejiu Christian thiuwang milo? Aliu Liangmai thiujiu tuhoi takum kai gu changi, changi nijiu marangjiu bamme. Naramai Christian takum dejiu thiuwang milo? Resania, retachai, kasiamai tai ringiu, kasiamai makai samriu. Aliu nahmai thiujiu tuhoi takum khania Christian thiubam luwi-e. Christian kikhun ga lungkham masitu makge. Chiudi nang tuhoi Khrista tu lukhaijiu lung kabambo ringting tu-e. Chiujiu, dang karaibo lunlung, kabuidui ntumjiu bambo lunlung, ngena, akhon pa simakjiu kabambo lunlungse lungta khe. Chiudi tuhoira aliu kasiu kachapbo, npao sijiu kabambo, wang machangam kam sijiu, lunglian pa sijiu kabambo ringtingse lunglu raleng kamkhe. Masanbo ringting haise aliu lunglian pajiu, Christian gu pawan haise lunglian pa raleng kamkhe. Nang Christian thiulubo gu kagengbo nde bamlo? Nang Christian thiujiu, Christian thiu mak manai de gu tamsinbo bamlo? Wasuan sa makbo bamma? Christian maidung khang, Christian kamak maidung khang niu thiubose aidi thiu. Christian kamak maidung khang niu kamse kam. Christian kamak maidung khang niu phuibamse aidi phui chiujiu wasuan sa makjiu bamma? Aliu Khrista tu lukhailubo-e chiusai, Tingwang gu rili haisedi aliu lungkam pakam, lungkakam lakjiu bam tadi lunglian raleng kamkhe. Chiujiu aliu Christian kathiubo gu pawan haise lunglian pa lung, lunglu raleng, lungtang khailu raleng kamkhe. Masanbo charao gasu, din chali pa ga thiu khaman thiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pi kam thiu.